Bolehkah parjambaran juhut dikonversi dengan uang? Kemudian, bagaimana cara menyampaikannya? Jangan di-skip, ini agak lain dan agak aneh karena tidak lazim di paradaton ni halak Batak, terutama di ulaon saur matua. Ndang andor sipaihut-ihuton dope di angka paradaton di halak Batak di desa na ualu. Pengecualian ini terjadi beberapa tahun ini di Jabodetabek. Dengan pertimbangan pertama, pihak rumah duka yang umumnya dikelola oleh rumah sakit di Jabodetabek atau pihak yayasan rumah duka tidak mengizinkan untuk memberikan tempat bagi hasuhuton untuk membelah atau membagikan parjambaran yang direbus, baik itu pinahan na marmiak-miak, sigagak duhut lombu sitio-tio, manang horbo sitingko tanduk. Karena menurut pihak pengelola, ini mengganggu kenyamanan dan kesehatan serta menimbulkan bau yang tidak sedap. Di samping itu, banyak ruang-ruang rumah duka diisi oleh suku lain yang tidak menggunakan atau menyediakan parjambaran juhut. Pertimbangan ini untuk wilayah tertentu mungkin masih bisa kita terima. Alai gabe andor sipaihut-ihuton do on, parjambaran parjuhut ni ulaon saur matua gabe diganti dohot hepeng. Bah, menurut hamu, sadia ma bahenon na gabe lebih ekonomis do, manang gabe mambahen las ni roha ni angka horong ni hula-hula dohot tulang? Molo dipamasa on, tong dope goar ni parjambaran i dipanggoari Raja Parhata manang Hasuhuton Bolon, isarana soit, ulu parsiamun, osang, tanggalan rungkung, dohot upa suhut. Antar boha pengkonversian on tu rupiah saonari on, mangkorhon las ni roha do, manang gabe ndang tipak di roha ni angka hula-hula, tulang? Diskusinta borngin on, bahen hamu pandapotmu, di luat dia hamu marhuta. Alana na huboto hami, ra mungkin asing ni Jabodetabek ndang pola satolop molo diganti parjambaran juhut gabe jambar hepeng. Horas ma, mauliate ma di parpunguanta, tabahen ma pandapotta asa gabe tamba angka parbinotoan. Jala unang lupa hamu amang, bagihon hamu video on tu angka komunitasta, asa unang mate di hita, so di hita parbinotoan on, asa lam martamba angka pencinta adat, menambah pengetahuan dan wawasannya. Horas ma bangso Batak, mauliate.